Terobosan lain nang dilakukan Pemko Banjarmasin untuk mempersempit ruang gerak penggunaan plastik di Kota Seribu Sungai ini, yakni dengan cara menggandeng pihak PDAM Banjarmasin agar dapat menyediakan banyu minum siap saji di titik-titik tertentu nang dapat dijangkau oleh warga. Terobosan lain yang dilakukan Pemko Banjarmasin untuk mempersempit ruang gerak penggunaan plastik di Kota Seribu Sungai ini adalah dengan cara menggandeng pihak PDAM Banjarmasin. Tujuannya agar BUMD tersebut dapat menyediakan banyu minum siap saji di titik-titik tertentu nang dapat dijangkau warga. Sedangkan untuk di lingkup Pemko Banjarmasin disarankan agar bagian umum Setda Banjarmasin nantinya dapat menyediakan dispenser nang bisa digunakan seluruh ASN memenuhi kebutuhan banyu minumnya. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina di sela-sela pembagian 1000 tumbler di Siring Pierre Tendean Banjarmasin Tengah, baisukan Minggu 3 Februari 2019. Politisi PKS ini pun berharap kegiatan ini bisa semakin mengurangi ratik plastik, karena komitmen ini tertuang dalam Jakstrada, yaitu mengurangi ratik bersumber bahan plastik ini adalah 18 persen setahun. Ibnu Sina pun menyatakan pada saatnya nanti akan melarang seluruh penggunaan banyu kemasan di lingkup Pemko Banjarmasin. Gerakan membawa tumbler ke sekolah nang telah dilakukan beberapa sekolah nang ada di Kota Seribu Sungai ini adalah sebagai salah satu usaha pengurangan ratik plastik. Bahkan dirinya pun berkeliling ke beberapa sekolah, ternyata ada nang sudah menerapkan pelarangan ini. 2 tahun ini kan sudah ada datanya. 15 persen sampah yang masuk ke TPA itu adalah sampah plastik. Dengan perwali, kita bisa mengurangi sampai 3 persen. Nah, ini kan terus meningkat terus nih. 2 tahun 3 persen. 3 persen dari 600 ton per hari lah. Sehari bisa lebih dari 10, 20 truk itu yang dikurangi. Apalagi kalau dengan tumbler ya, Pak, ya? Ya, ini mudah-mudahan bisa semakin mengurangi, karena itu memang komitmen kita di dalam Jakstrada. Pak, ini kan pengurangan, Pak, anu, kantong plastik, Pak. Terus adakah penyediaan air minum di sudut-sudut Pemko, kita akan kerja sama nanti dengan PDAM, karena di titik-titik tertentu kan sebenarnya PDAM sudah ada air minum saluran. Nah, kemudian nanti juga di bagian umum menyediakan yang namanya dispenser, ya, sehingga pada saatnya nanti mungkin saya akan melarang seluruh penggunaan itu di Pemko. Sekedar mengingatkan, Banjarmasin merupakan kota pertama di Indonesia nang menerapkan pelarangan penggunaan kantong plastik bagi retail wan toko modern. Pelarangan tersebut dituangkan dalam Perwali Nomor 18 Tahun 2016. Langkah berani Pemko Banjarmasin nang dinahkodai Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah diapresiasi Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan Republik Indonesia. Bahkan beberapa kota di Indonesia pun lalu berdatangan ke Banjarmasin untuk belajar tentang penerapan aturan tersebut. Berkah lain yang didapatkan Pemko Banjarmasin setelah sukses menerapkan aturan tersebut adalah diraihnya Piala Adipura Kirana 2017, Piala Adipura kategori Kota Besar 2018, wan meningkatnya penjualan bakul purun sebagai alternatif pengganti kantong plastik.